Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr jan-eu lof-aer mrdov lef-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 22-anr nae 25-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer uqtaf, nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq dawq yagaq-awr maqmr caw-eu tsawrhaq-aq, pyawq haw-anr haw-awr, yawqha-euq myavpyawq-anr haw-eu gar dur-eu mae. Yawmuiq-aer hawduq-awr irdov ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer aqjox-aer ghae-eu la laer tiqpov taef-aer ngaer-eu lof-aer dur-eu mae. Bibuq ir nya-eu byandui dui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-euq uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu khoertav guiqlanq baw taef-a laer aertaq-euq mae. Aqduimaf nae gui-euq ardanq bae-eu yaerbof ardeuv hawr-eu arsaq saq-ir-eu yaerbof ardeuv-anr yawmuiq-aer hawnar-aq, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf guiqlanq za taef-a laer aertaq-euq mae. Heugar aermawf-eu nar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu gar aermawf-eu mae. Nawr yaerbof Jarlif maeq nya-eu dur. Aerkhawf, nawr nawqnae maeq-euq lof-aer mrcaw nya ma laq laer yawduq yabaw-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu-aq, zaqnanq tiq ghaq canjaw luf gar nae khawf sheuqcaev nya-eu mae. Nawr uqcif tiq mirnae taef-aer maqmr byan nya-a. Aerkhawf, nawr yawqnan navluf mrcaf lef nar-aq, muiqlar-eu mae. Teumirnae, yawbae pov mr haw ngae, maqpyeuf ler nya nga laer ghaq taqbaq. Aerkhawf, nawr ya'mr-eu jeq-aq, yajan lanq-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-awr, nawq-eu nuijan bilanq lar-awq. Laejae-awq. Lormav deuvma 10 deuvyaq 17-eu lafkhoer aertaq-euq, khoermirnae jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq-aq, ya'mr jaw-eu jeq pyeuf mae. Nawr maqmr jaw nar-aq, nawr huiqlar manrlar-eu gar maqya mawr-a. Tsav keuka zmq gar dur-eu mae. Jan-eu jeq khawf, ya zmq jaw-eu mae. Yawqnan navluf zmq-awr nae taef-aer zmq nya lar-eu mae. Yawjeq majeq, nawr ghawrmawr paw yawmuiq jawrshar dov-eu gharduq nawr ya'mr-eu ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerbof aqjeq laer aertaq-euq nga laer yasiq nya-eu mae. Smr Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 2 lafkhoer aertaq-euq, Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawr saflar paw bawle zale-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, heugar marjawvni mawrlar-eu jeq nar-aq, Miqyaer nae nawq-eu daefzir lafkhoer bawtov tov taq-euq jeq-aq, nawq-anr yawmuiq jawrshar bidov-eu laer mae. Nawq-eu ghawrmawr lafkhoer, male nargawr, shaqtsanq nargawr, hawr-eu nargawr-anr nae tafler-eu tiqjeq-iq maqanr khmq-a. Nawr heu-anr ghovshaw nya-awr nae yawdaef daef-awq. Nawr nawq-eu ghawrmawr lafkhoer nargawr-anr yatanq puq ngae taqcawq guv-ir. Miqyaer-euq dawq zmq-awq. Nawr heulof-aer ngaeq-awq. Ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq daef-eu jeq anr ma. Ngar-aq, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq jawrshar dov gar canluf ma. Nar-eu gawr-eu jeq ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer maqjawr nya laer ngaeq-awq. Haleluya! Miqyaer-euq dawq nae nawq-euq ghawrmawr-anr lavsav-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr lavsav-eu javghaq pyeuf mae laer, Dawqdaq deuvma 4 deuvyaq 20-anr nae 22-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf yawdaef daef-eu gharduq nawq-euq yaerbof yaerdawq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf nuijan zmq ngae tiqjawr, ngamaf-euq nuijan huiqlar manrlar-awr, ngamaf yawdaef daef ngae aqmyanluf ghaqler nya-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer aertaq-euq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae maqmr caw nar-aq, aqdui pyawq haw-anr haw-awr, yawqha-euq myavpyawq-anr haw-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawmuiq-aer hawduq-awr nae irdov ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer aqjox-aer ghae-eu la laer tiqpov taef-aer ngaer-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr nae mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf nae yagaq-euq khoer maqngaer ni mrdov shardov laf-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq-aq, aqyawf nae kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqdui nae yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr aqdui maqngaer ni yamr dov shardov laf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-eu gharduq ya zmq dzaw-eu mae. Ngeur mae, aqdui-euq daefzir lafkhoer zaqnanq tiq ghaq can dzaw-awr, uqcif tiq mir nae taef-aer maqcan nya lar-eu lof-aer durni, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf Miqyaer-euq dawqkawq lof-aer yamr dzaw-eu mae. Aqdui nae yagaq-euq lof-aer yawqnan navluf mrdzaw nar-aq, aqdui huiqlar manrlar-awr nae aqdui mrcaw nya lar-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr nae yagaq-euq lof-aer mrcaw nyani aqdui jan-eu jeq yabi lanqlar-eu mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a. Aqdui-euq nuijan lanqlar-eu gharduq Miqyaer-euq dawqkawq ya narhaq-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq garnae nuijan anrlar-awr nae nuijan lanqlar-eu mae laer Lormav sanqbof lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de, daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.